आज की वीडियो वणी प्रकार थी है कि अबे ई है सीताराम बा बैठा ही अणी साइड में, तो अणा के विचार आई रियो है कि सोयाबीन वाणी तो कसी वाणी, अणा के हमज में आई नी रियो है। तो अबे मूं अगर बोली ने हुणूं तो ताके हमज में आएगा कोनी, तो अणी थी बढ़िया कहानी हुणो, देखो और कई। तो नी, या कहानी अणी ऊपर है कि अपने भारत में कतरा प्रकार का लोग रहे, वे आपे अणी वीडियो में नजर आई जागा। ज़्यादा ज्ञान नी वाटूं मूं, ने खड़खड़ की आवाज़ आई रही है बैकग्राउंड में, तो थोड़ा माफ़ करजो, ने वीडियो को आनंद लो। अरे, खेत तो तैयार करी लियो, पर हाल हमज में नी रो, कसी सोयाबीन वाऊं, थोड़ो दिमाग नी साली रो मारो तो। अबे कई करूं, हमज में नी रो मारे तो। दर्शकों, अबे आई मेन बात। अबे जहाँ ज्ञान की कमी पड़े, वहाँ लोग, अपने भारत का लोग ज्ञान वाटवा वाले पहला आवेगा। तो अबे देखजो, कदी वो नमूना आईन टपकेजगा। ओहो सीताराम दा, कई बात है? अरे, आज तो घणा दना में घर ती बाने बैठा हो ती, कई बात है, कई विचार करिया हो? अरे, कई कहूँ रे संपा, अरे, मारे तो दिमाग नी साली रियो कि कसी सोयाबीन वाऊं। वो तरह तरह का दिमाग में नाम आई रहा मारे तो, ने वो कणा कई वी रियो दिमाग में, अजीरण हुए देखा आज तो। मारे तो समझ में नी रही कसी सोयाबीन वाऊं ने। अरे सीताराम दा, अरे कई थी भी असी होलो विचार कर दिया काऊ, हैं? अरे, मूं तो हर बार कारी फुल्ली की वाऊं, ने एक भी साल असी कोनी के जने हव बक्यो नी उगी वेवा। हव डोट मार उगे मारे तो, ने पूछो मती हो, पोरी मने वाई वाई ती ने, वन्ती परारी वाई ती। ने हर साल मूं तो कारी फुल्ली की वाई रो। ते भी आंखा बंद करी ने वात वाईजो, वात करो, असी दिमाग पे लोड लेवा की कई चिंता कोनी। ना ते, अरे, मारे होरकाण में भी मिल जागा, ते को तो थोड़ाक सस्ता में लगाड़ी दूंगा, ते को तो काले बात करी दूं। दर्शकों, ओ दर्शकों, थोड़ाक ये देखो। अरे, अणा लोग के कईस काम कोनी। अणा लोग के यूं है कि अणा फोकट को ज्ञान वाटे की आदत है। भले अणी आदमी ने अणके बाप जमारा में कदी सोयाबीन वाई मत वो, वाई हुई कई, पण अणे ज्ञान वाटा की फुल जरूरत है। अणे क्या के नाम हुणी से वे, क्या कारी फुल्ली की, ने आज यहाँ सीताराम दा के हमो आई दौड़ा ने मन ते गप्पा मेलीस रियो है। देखो आगे कई हुई। एकादी और पर आतो ही रहेगा पासे पासे। ज्ञान वाटावा री कमी थोड़ी है आपणे यहाँ। अरे सीताराम दा, एक बार और विचार करीन कही दीजो मूं काल तक, तो फिर बोले मूं व्यवस्था करी दूंगा। सीताराम दा, कई बात है, घणा ढीला ढीला बैठा हो ती। अरे, कई गाम में सुनाव उनाव व्या के नी व्या? ओहो, कुण जीती अपने यहाँ थी? का रे बेटी का बाप, ढीलो ढीलो तू बोली रियो, ने फिर मारो नाम लई रियो कि ढीलो ढीलो बैठो मूं। देख, असो कड़क वी ने बैठो मूं, ने तारते तारा हाथ ही नी अमीरिया ने ई मो कही रियो कि ढीलो ढीलो बैठो। अरे थोड़ो कान बकेट देखी ने बोले कि नी बोले, सुनाव थी कई काम कोनी अपणे, अपणे तो खेत चेड़े ध्यान था। मारे तो यह समझ में नी रियो कि कसी सोयाबीन वाऊं ने, यहाँ यो ज्ञान वाटा वाला आया सुनाव को। अरे सीताराम दा, सगळी कड़ा कड़ा पड़ी रखा हो, तो मूं बताई दूं नी। अरे, ती तो है नी, कई मत करो ने, 95-60 सोयाबीन वाई लो। मूं तो हर साल वाईस वाऊं देखो ने। हाँ, ताकि इच्छा वे तो वावो, ताकि इच्छा वे तो मत वावो। मूं तो हर बार वाऊं ने, हर बार बढ़िया उगे। तो वण के हिसाब ते कही रयो हूँ कि 95-60 वाई लो, वा सबती बढ़िया सोयाबीन है। दर्शकों, मूं पे रहियो। मूं यूं कहनो चाही रयो हूँ, पहला तो मूं यूं पूछी रयो कि मूं आपे डिस्टर्ब तो नी करी रयो हूँ? अगर डिस्टर्ब करी रियो हूँ तो फिर अगली वीडियो में आऊँगाईस कोनी। हाँ, बात या थी अपणे कि यो अणी प्रकार को आदमी है कि यो जो हर साल सोयाबीन वाई रो है, बस वणीस की वड़ाया करवा काम है अणके। दूसरी सोयाबीन अड़ी देखेस कोनी, ने दूसरा भी मिस केगा कि ती भी मारे वारीस वाओ। अणके वा वारी बात कोनी के हाँ, दूसरी हव उगी री के नी उगी री, ने अणके हव उगे के नी उगे, भले दूसरा खेत में वहाँ काम ही मत करो। पण यो जो वावेगा नी, वणी चीज केगा, ने वणीस की तारीफ करेगा। भले हमवारा के लेणी वो या मत लेणी वो, बस यो अणके मगन मस्त आदमी है। देखो कई भी आगे, सीताराम दा कई के, हाँ के कि ना के। अरे डब्बे के नी डब्बे दादा, अरे थोड़ा कारण होस विचार तो करवा दे मू, आज को टाइम तो दे, काले बताऊंगा कई भी। ओ सीताराम दा, अरे थोड़ा शांति थी बात कर लो ना। हाँ, मूं तो खाली तारे सोयाबीन की कही रहूं, कहीं यूं कोनी के जबरदस्ती करियो। देखो मन पड़े तो वाहो, नी पड़े तो मत वाहो। मारे क्या ये करनी, जो मन तो मारे काले वाड़ू आ देखो मैं तो अबे। आओ, आओ बा, तीस पंचायत बे आखा गाम का में थी। आओ, थी ज्ञान वाटी तो थोड़ोक। आवे जो जावे ने, वो ज्ञान वाटी ने जाई रियो है। यूं कोनी के यहाँ थी हमो तो निकली जावे, पर नी, ताके तो ज्ञान वाटा की जरूरत है। का रे नाना, अरे अशो मक्यारी को कड़ो कड़ो का वते वई रो? मूं क्या ज्ञान वाटी रो का रे, हैं? मूं तो इतो हमो वाड़े जई रो तो मारे यहाँ थी ने, तने तो टोक्यो मूं। अब कई बात है, अशो मक्यारी को कड़ो कड़ो का वते वई रो? अरे काकसा, कई बताऊं वो थाए। अरे, यहाँ बारने कई बात को बैठो मूं। थोड़ो मारे विचार में नी रो तो के कसी सोयाबीन वाणी, कसी वाणी। जो यहाँ बैठो बैठो, अतरे में तो दो मनक आई ने मूँ ज्ञान वाटी ने चली गया। ने मने सोचो ती भी वणीस विचार थी आवे तो कई मालूम। अबे कई करूँ, मारे तो दिमाग नी साल रह्यो। पेला ही ने दो लोग और आई ने अलग-अलग ज्ञान वाटी गया कि या वारी सोयाबीन वाजे, वा वारी हऊ कोनी, ने यो कर लो, ने वो कर लो। मने सोचो कि ती भी इस बात को कज वा, मने पेला ही थी हुणी देता है। ओ मालक माफ करजो, मैं तो। ए रे नाना, अतरी सी एक बात के बल तू असो नानोसक मुंडो करीने बैठी गयो रे, लिंबू हरीको नानोसक मुंडो कर लेता ने। अरे तारो मन पड़े वसी सोयाबीन वा। अरे लोगा को तो काम है ज्ञान वाटनो। ने अबे देख तारो मन पड़े वसी सोयाबीन वई ले, जो तारे खेत में हर साल साबर आई री वी। दूसरा की बातों पे ध्यान नी देनो। सब यूं के नी कि या वारी वई लेजो तो होना कह दो, हाँ भाई वई लुआ, तू तारे व्यवस्था कर। जदी मूं सालू वाड़ा में। काकसा तक वाड़ो ही है। अरे ना ना, भूली गयो तो रे, मूँ तो तारती बातां करवा के चक्कर में। बस जदी सालू मूँ है नी। तारो मन पड़े वसी सोयाबीन वाजे, दूसरा की बातां हुणनी कोनी आपड़े। दर्शकों। का रे सुरा, ये बार-बार कई करे यो, हैं? ये दर्शकों, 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 हैं? यो कई लगाई मेलो तन्ने? ये वीडियो स्टार्ट वी वन टाइम की दर्शकों, दर्शकों करी मांडियो, हैं? समझ में नी तारे? अरे लोगा तो काम है ज्ञान बांटनो, तू अलग थी ज्ञान मत बांट। ने लोग हुण र्या है, मतलब दर्शक हुणी र्या वीडियो है, वीडियो को आनंद लई रहे, मना आनंद तो ले आंदे। यहाँ बीच बीच में आईने ज्ञान बांटी रयो है, ज्यादा बोलियो नी तो एकीस खाड़ा नयो माथो कर दूंगा मूँ। दर्शक, मूँ तो यूं ज कहनो चाही रो कि मारे वीडियो लाइक ने सब्सक्राइब करी दीजो ने वीडियो शेयर के जरूर कर दीजो। ने हाँ, मूँ अबे जाऊँ यहाँ थी, कणा के काकसा मारे मेल देगा। जाई रो मूँ तो, टाटा, ने वीडियो शेयर कर दीजो। वीडियो हाउ लागियो तो लाइक भी करी दीजो।